Chin thuthang rak thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisa bikah Chin thuthang in cibai kan lo buk. Tuini July ni 10 tlawngkai ninga zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in thlirsak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Surbung Airport remṭhat sal dingin Kawl ralkap a cozah in tawlrelnak a nei. Spain ram thlanglamah ramkang ruangah mi 12 mual liam. Tuluk ram kedam tuahnak cezung a kang ih mi 28 hnak ih tam an thi. Kawl ralkap a cozah ih tlangsuak palai le ASEAN ih ramleng palai pawl cu Bangkok ah tong aw ding. Trump kilhim thu ruangah Air Force One vanzam hlun thawn USA a tlung. Surbung Airport remṭhat sal dingin Kawl ralkap a cozah ih minister bawmtu in tawlrelnak a nei. Kawl ralkap in Falam khuapi an lak hnu, thla hnih hnuah Kawl ralkap in Surbung Airport a rang thei bik ih ongsal thei dingin hma an la rero thu theih a si. Surbung Airport kan ongsal thei a si len Chin ramkulh ṭhansonak lam le pehtlaihnak lam khalah a nuam ding ih, Falam remṭhat salnak ding ih thilri phurhnak lam khalah caan rei hngak ṭul loin kan cangvai thei ding, tiin Kawl ralkap a cozah remṭhat salnak lam ih ṭuanvo latu minister in a cozah thuthannak TV channel ah July ni 8 ah a sim thu theih a si. Surbung Airport cu Kawl ralkap a cozah ih remṭhat salnak lam ṭuanvo latu minister U Myo Myint in July ni 5 ah a vehveih thu theih a si. Kawl ralkap a cozah in Surbung Airport an ongsal tumnak khal cu anmah ralkap lam lawngin an hmang thei ding thu Institute of Chin Affairs, ICA, thuphuangtu Salai Van Sui San in a sim ve. Surbung Airport an ongsal tumnak a san hi a phunphun a um thei ih ration le thil dang phurhnak hrangah tla a si thei. Khualtlawng pawl hrangah a si tiin cu kan thei ih an ong tumnak san bik hi mipi hrangah a si taktak kem tih hi kan thlir rero cu a si. Cu ruangah mipi khualtlawng pawl aiin anmah ralkap hrangah hmannak ding zatek a tam sawn tiin tualsung mi in an rel ka thei, tiin Salai Van Sui San cun a sim. Vanzam koron hi pi 6000 in a sau ih tifinriat level ih tahnak cun a sanglam hi pi 6000 sannak ih um. Surbung vanzam koron cu 2020 kum rampi buai hlan a cozah hohaknak in vanzam khal a ṭum zo thu theih a si. Surbung vanzam koron hi 2025 April thla ah Chin mipi ralkap in an uk fel ih kum khat hnu 2026 April thla ah Kawl ralkap in a lak sal ih tufang ahcun vanzam ṭum thei dingin an tawlrel sal rero tiin theih a si. Surbung Airport hi ongsal tum in an tawlrel rero nain tuikum 2026 sung cu an ṭheh thei lo ding. Ziang ruangah manhmawh tak ih ongsal an tum kan ti a si le Chin ram sungah thil ṭha tuah vek ih lang an duh ruangah tiin kan ti thei ding. Cu lawng si loin Kawl ralkap hrangah cun khualtlawng pawl hi a thupi bik lo ih Kalaymyo ihsin vanzam a zam thei ih ralthuam phurhnak men ah vanzam an hmang duh sawn ding tiin zumnak a um. India, Myanmar, Thai, Asia highway a um zo ih Kalaymyo ihsin Surbung Airport thilri phurhnak ah hman an tum a si men thei tiin CDM hotu Zinyo cun a ruahdan a sim ve. Tui dinhmun ahcun Surbung vanzam tlannak lamzin hi a siatnak zianghman a um lo ih a lamzin kiang ih meisa pawl, vanzam cuannak innsang le signal peknak meisa pawl cu a siat thluh thu Kawl ralkap a cozah thuphuannak TV ahcun an tarlang. Chin ram saklam Tidim, Tonzang le Falam khuapi ah a cozah zung pawl cu an ong thawk rero zo ih Kawl ralkap khal in hmalaknak a nei rero thu Kawl ralkap a cozah thuphuannak TV ah an tarlang thu theih a si. Spain ram thlanglam ah ramkang ruangah mi 12 mual liam. Spain ram thlanglam Almeria khuapi ah ramkang ruangah mi 12 mual an liam ih meithat lam ih ṭuanvo latu mi 150 cun ramkang meisa timit dingin an zuam rero thu Andalusia Emergency Agency cun July ni 10 zinglam ah a sim thu theih a si. Andalusia meithat lam ṭuanvo latu pawl ih tarmi video ahcun lamzin tluan ih nasa tak ih meikang reromi cu timit dingin an zuam nasat thu an tarlang a si. President zung harhdamnak lam le emergency lam ih ṭuanvo latu Minister Antonio Sanz cun hi ramkang ruangah tu tiangah cun thilri tampi kan sung phah ih hi vek hi kan ton dah lomi riahsiat za rori a si tiin a sim. Ramkang thawk ahcun mi paruk lawng an thi tiin an tarlang. France ram thlanglam ih ramkang mit thei loin Spain ramri ih um khuapi pawl le khuate ih um mi 10000 luan cu hmun himnak lamah an tlansuak hnuah tuih ramkang hi neta ih cangsuak salmi a si. May thla le June thla ih Europe ram nitlaknak lam um pawl ih tuarmi ṭhal thok pekah khuasa tuk ruangih ram a ro. Cumi cun ram a kang olnak bik a si tiin an sim a si. Tuluk ram kedam tuahnak cezung a kang ih mi 28 hnak ih tam an thi. Tuluk ram kedam tuahnak cezung a kang ih mi 28 hnak ih tam an thi thu theih a si. Tuluk ram nisuahnak lam ih kedam tuahnak cezung a kang ih man a nei zetmi minung nunnak tampi an sung thu Tuluk President Xi Jinping khal in a sim. July ni 9 ah Fujian ramkulh Jinjiang khuapi ih Huantan kedam cezung ah kangmei a suak thok. Meithat lam ṭuanvo latu pawl cun caan tawkfang lakin meisa timit dingin an zuam rero. July ni 9 zanlam tiang ahcun mi 28 an thi tiin cazin an la thei ko nain an run suah hrih lomi building a um lai ih cumi a tangmi an um lai ko ding tiin zumnak a um. President Xi Jinping cun meikang ruangih nunnak liam pawl cazin ṭhate tuah dingah a forhfial a si. CCTV ih a langdan vek ahcun inn rang dot sangpi ih a sunglam le a lenglam ah meithattu pawl in mei an timit rero lai a lang ih, inn dot sangpi ih a hnuai lam ah meikang nasa vivo ruangah minung pawl cu tukverh le tukverh tlun dingnak ah thlaphang zet in an um thu hmuh theih a si. Inn dot sang ih kailawn pawl ah kedam tuahnak cet thilri pawl a um ih, lamzin a kham deuh ruangah inn tlun ih kai so dingah a harsa thu Cincian ih meithat hotu Du Ciancu cun a sim. Kedam tuahnak ih an hmanmi thilri pawl a tam tuk ih cu pawl in meisa a alcakter tiin meithat hotu Du Ciancu cun a sim fiang. Tuluk ram thuneihnak hnuai um Hong Kong ram khal ah kan dungkum November ah inn dot sang pakhat a kang ih mi 168 an thi. Tuikum ah Tuluk ram ah inn dot sang pawl ah meisa kilhimnak nei dingin an dilnak cu cangvai an thok rero a si tu theih a si. Kan dungthla ah Tuluk ram thlanglam Kuantung ah minung tampi umnak inn dot sang pakhat a kang ih mi 12 an thi. Cun May thla khal ah Tuluk ram hmun pakhat ah mei a kang ih mi 37 an thi. Tuih kedam cet zung a kangmi khal hi meisa kang rapthlak an timi ah a tel a si. Kawl ralkap acozah ih tlangsuak palai le ASEAN ih ramleng palai pawl cu Bangkok ah tong aw ding. Asia ram ih ramleng minister pawl le Kawl ralkap acozah ih ramleng minister cu July ni 13 ah Thailand ram Bangkok khuapi ah hmaiton tong aw in thurel tlangnak an nei ding thu ASEAN President Philippine acozah cun a sim. Myanmar ram ih thil cangmi le Myanmar le ASEAN pehtlaihnak thu pawl rel tlangnak kan nei ding tiin ASEAN President cun a sim. Tihi ton awk thurel tlangnak hi ram 11 komkhawmmi ASEAN President Philippine cozah cun 2021 Myanmar ram a buai hnu Myanmar ramleng minister le ASEAN ramleng minister pawl thawn a veikhatnak thurel tlangnak a si ding thu ASEAN President cun a sim. Philippine ram ramleng palai cun Myanmar ram cu Asia ram ih ram thupi pakhat a si ring lai ih, tuih kan ton awk ding hi Myanmar ram ramleng palai cun Myanmar ram ih thil thleng pawl sim theinak caan a nei ding thu a sim. Cu lawng si loin tuiṭum ih ton awk thurelnak ah Myanmar ram le ASEAN pehtlaihnak thu, Myanmar ram ah dik lo zet ih cangvaihnak pawl colhsan ding thu le pakhat le pakhat ṭhatnak ding ih hnaṭuan thei sawn ding thu pawl cu a taktak ih tuahsuak thei dingah kan rel tlang ding a si, tiah Philippine ram ramleng palai cun a sim. Kum 2021 ralkap in thulaknak a neih hnu, Myanmar ram ah duhphorhnak a karh sin ih ram sung do awknak a nasat tuk ruangah minung 100,000 lenglo nunnak an liam ih mi 1,000,000 luan in hmun himnak an pan tiin leitlun huap pawlkom pakhat cun zumnak an nei. Myanmar ram cu hrilawknak tuah fel a si zo ih a cozah khal a ding fel zo a bang nain Kawl ralkap uktu Min Aung Hlaing in President a ṭuan ih rampi thuneihnak cu amah kel in a uk lai a si. Min Aung Hlaing cun ASEAN thawn pehtlaih awknak ṭhasal thei dingin nasa takin zuamnak a nei ih kan dungthla ah ASEAN ram a simi ram pawl hnenah President dinhmun in tlawngnak a nei. Asinain ASEAN thawn pehtlaih awknak hi remṭhat sal dingah cun harsatnak a um lai tiin ramkhel thiam pawl cun an hmuh dan an rel ve. Myanmar ram sung buainak tawlrel dingin ASEAN in kum 2021 ih an relcatmi le zapi lungkim tlangmi thupi panga Five Point Consensus cu zohkir sal dingin le a ṭul a si le rem sal dingin dilnak cu ralkap commission pawl control mi ramdin khawm tlangsuak palai pawl in July ni 9 ah lungkim lo tu um loin an nemhnget thu theih a si. Trump kilhimnak thu ruangah Air Force One vanzam hlun thawn US ah a tlung. US President Donald Trump cu kilhimnak thu ruangah Turkey ihsin US a tlung sal cu Qatar ram ih an pekmi Boeing 747-8 Air Force One thar hmang loin VC-25A President vanzam hlun a hman sal thu theih a si. Trump in Qatar hnen ihsin laksawng a ngahmi Boeing 747-8 vanzam cu British ram RAF Mildenhall Air Base terin Europe ram sungih US ralkap camp pawl ah zohdiknak nei dingin kuat a si ih, kei cu VC-25A vanzam hlun thawn ka tlung sal, tiah amai Truth Social ah a ngan. Tui vanzam hmanmi a thlengnak cu US le Iran karlak boruak a sosang hnu hung suakmi a si. Turkey thuthang latu pawl ih thusuhmi a lehnak khalah Trump in kei cu Iran in that dingin an target mi hminsinnak sungah a hmaisa bik dinhmun in ka tel, tiah a rel. Vanzam lam mithiam sang pawl cun Qatar ram ih an pekmi US dollar million 400 man Boeing 747-8 vanzam cu missile humhim awknak le nuclear kham theimi ralthuam an bunh hrih lo thu an sim. Curuangah Trump ih tomi VC-25A vanzam cu Turkey ram ihsin a suah hnu kilhimnak thu ah transponder radio an phih thu khal theih a si. Tuihni July ni 10, tlawngkai ni nga tlailam ih kan phuan theimi thuthang pawl an si ih, kan thuthang thokin a cem tiang in ngaihsaktu nan zate parah kan lungawi tuk. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding.